Don't cry, don't cry. Cultists no dey cry. My sister don die. I know, I know. If I catch the person wey kill my sister. No be cancer kill your sister? If I catch cancer. Ah, you wan catch cancer? You dey craze. You know my zodiac sign? You dey craze. Wetin dey cry for you? Dem talk say, "Ah, I know my zodiac sign." You no get sense. Talk your own na. I know am, but I no fit talk am. You get why? Shank, talk am. Eh. Talk am. My zodiac sign na cancer. Na why I no wan talk am. Oh, mumu no too much. Benita, if you say Jimmy dey beat you because I say I be cancer, shey na me kill him sister? Ah, na God go punish you. Sorry o, sorry o. Make I just sleep. Normally I suppose beat am o. Na because say my mommy say make I no dey fight. Na mommy dey do. Mumu. Make I just sleep. May God not allow them make it. You're beautiful. Yeah! Who be this? Baby, it's me, your babe. I no get you. You're my babe? Yes. Na me dey date you? Yes. Eh. Ah! This dream go sweet. Oh, that's very nice. Me sef, I know. Let me get you something to eat. Are you hungry? Who dey house? Yes. My own house? Yes. Eh, go bring food. Which food you wan bring? Pasta. Pasta? Yeah. I know, I don't know it, but bring it. I trust you. Love you. Love you too. Ah, she dey love me too. Babe, please, can you get the door? At last, stop calling me baby. You're making me shy. This man. Ah, good evening, sir. Are you Mr. Shank? Yes, sir. You applied to join the force. Yes, sir. We're here to recruit you for World War III. Jesus! You are World War III, babe. Oh, baby, you have always wanted this. I've always wanted wetin? You guys don't go again. So I dey lie. You apply or you no apply? I didn't apply. I didn't apply. What, you kidding? I don't like fight. Please wait me. Wait me. Jesus is Lord. You dey craze? Ah, Showboy, wetin dey fight for here? Captain Shank. Who be your captain? Captain, you sef dey craze. This man. Abeg, how I fit wake up? Na sleep I dey sleep. See, if dem shoot you, you go wake. If dem shoot me, I go wake. Okay, please shoot me. Ah, I no die. Showboy, you dey lie. Showboy, you dey lie. I no die. Why I no die? That mean say you dey enjoy your sleep. I be like person wey dey enjoy sleep for your place? Decide one day you leave this world behind. So live a life. My body dey cold. Ah, Benita, na God go punish you. Benita don punish me. I don enter trouble. Abeg, I wan wake up. Showboy, help me. You see that guy wey dey there? Eh. Smell the mess, you go wake. Make I smell that bros mess, I go wake? Ah, if you no work, I go kill you. Ah, abeg, good evening, boss. No get gun o. Who dey ask gun for this one hand? I be like person wey like fight? Abeg, mess. Make I mess? Abeg, mess. Hey! Blood of Jesus. Blood, Benita. Ah, we dey stay on this thing. Ah, she knock man on top. Oh, I need water. I need water. Sorry o, sorry o. Ah, babe, you're awake. Who be your baby? You've taken your medicine already. Which medicine? Your sleeping syrup now. Jesus! Jesus! Ah, you know say you dey craze. Go, go. Ah, dustbin. Benita, if I catch you. Oh shit! Damn, this nigga's crazy.